Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Maluk doben timoroan sira iha mundu tomak no iha rai Timor. Ita tama ona iha fulan Novembru. Fulan Novembru koñesidu hanesan fulan ba beatu no santu sira hotu nian iha lalehan, no fulan ita-nia matebian sira hotu nian. Ita iha ona primeiro domingo do mês, fulan Novembru nian, no domingu ba dala 32 tempu baibain, iha 7 de novembro 2021. Iha domingu ida-ne'e hanesan baibain, iha leitura tolu, leituras tolu ne'ebé mak Uma Kreda haraik mai ita atu rona, atu medita, no atu kontestualiza iha ita-nia moris hanesan ema timoroan, i ao mesmo tempo hanesan ema katólika. Primeira leitura foti husi livru Liurai sira-nian. Segunda leitura foti husi surat ba Ebreu sira. No terseira leitura, ita hakarak rona fila fali Evanjellu ne'ebé mak foti husi Evanjelista São Marcos nian. Ha'u hakarak ba dala uluk lee fila fali Evanjellu badak domingu ida-ne'e nian, atu ita rona uluk lai, ita rona ho ita-nia tilun fuan nian, ita rona ho ita-nia sentimentu umanu, no mós ita-nia kapasidade espirituál nian. Atu rona, entende, i nune'e ita bele duni aplika mensajen evanjélika nian iha ita-nia moris loroloron hanesan ema katóliku, i hanesan ema timoroan. Evanjellu dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus hanorin dehan: Imi matan-moris neon-na'in ho ema eskriba sira. Sira kaan hatudu sira-nia hatais naruk-naruk, kaan simu ema nia kumprimentu iha luron, sira buka de'it fatin di'ak iha Uma Kreda, buka de'it fatin furak-furak iha festa-festa. Sira han mohu feto-faluk sira-nia sasán, hodi halo orasaun mesak naruk-naruk. Sira sei hetan lia justisa todan liu. Jesus tuur tiha besik kaixa ezmola nian, atu haree oinsá mak ema tau osan ba kaixa laran. Ema riku barak mak tau osan mesak boboot de'it. Feto-faluk kiak ida to'o mai, nia tau doit metan oak rua, katak osan kruzadu nian. Jesus bolu tiha nia eskolante sira, nia dehan ba sira: Ha'u dehan lia-loos ba imi: feto-faluk ne'e tau ezmola barak liu sira seluk hotu. Basá sira seluk tau ba ezmola osan ne'ebé sira la kuran, maibé feto-faluk ne'e, iha nia kiak laran, nia tau ba ezmola nia soin tomak, nia ai-han hotu. Lia Maksoin. Maluk doben sira, iha Evanjellu ida-ne'e fó hanoin fila fali mai ita pontus ida rua be ita hakarak atu reflete liuliu hanesan ema timoroan katóliku ne'ebé mak moris iha rai Timor, ho mentalidade Timor nian. Iha liafuan ida be hanesan xave ita hakarak hatán ba feto-faluk ne'ebé mak fó buat hotu-hotu nia iha ba ezmola, fó ba Maromak, ka fó ba Kreda. Liafuan xave be ita hakarak haree, liafuan dependénsia totál. Liafuan ida nia an tomak ne'e depende ba Na'i Maromak. Nia fó buat ne'ebé mak nia iha, nia riku-soin tomak, nia fó ba Na'i Maromak. Nia tau ba kaixa ezmola nian. Jesus kompara ho sira ne'ebé mak fó buat ne'ebé mak sira resin tiha ona, ou bele dehan restu tiha ona. Sira la'ós fó buat ne'ebé maka sira-nian ida be sira hikis kosar-been ne'e rasik mak lae. Sira fó buat ne'ebé mak sira uza resin tiha ona, ou la iha tan ona preokupasaun buat ne'ebé mak sira fó. Mas feto-faluk, koitadu, nia fó nia moris tomak. Grasa importante ida be ita hakarak husu mai ita ida-idak no ita hamutuk, oinsá iha ne'e Jesus ko'alia kona uitoan ba asuntu justisa. Ita-nia rai, ita ko'alia buat barak kona-ba dezenvolvimentu, ko'alia kona barak kona-ba ita-nia realidade moris kiak, ita-nia moris hanesan ema timoroan ne'ebé mak barak sira sofrimentu. Oinsá mak ita pratika justisa, fó buat ne'ebé ita iha, fó ho domin, atu ita pratika tebes valór justisa nian iha ita-nia moris. Jesus iha kedas primeira parte Evanjellu ida ohin, nia dehan hanesan ne'e: Imi matan-moris neon-na'in ho ema eskriba sira. Sira kaan hatudu sira-nia hatais naruk-naruk, kaan simu ema nia kumprimentu iha luron, sira buka de'it fatin di'ak iha Uma Kreda, buka de'it fatin furak-furak iha festa-festa. Ema sira-ne'e sé? Sé mak eskriba sira-ne'e? Sé mak ita tenke kuidadu ho? Sé mak sira be mak ko'alia naruk-naruk, halo programa naruk-naruk? E ita, de vez em quando ita dehan katak ema balu ko'alia kabeen-boot, eh? Iha ideias oioin, iha diskursu naruk-naruk. Atu manán ema seluk nia fuan, atu manán povu nia fuan. Maibé iha realidade, la pratika buat ne'ebé mak sira promete, buat sira ne'ebé mak sira dehan. Ida-ne'e, Jesus sadik fali ita, Jesus bolu fali ita-nia atensaun, atu ida-idak halo ezame konxiénsia ida. Atu ita sai pesoa ne'ebé mak konsistente, pesoa ne'ebé mak koerénsia ho buat ne'ebé mak ita dehan, ka buat ne'ebé ita promete. Se lae ita mós moris ho mentalidade eskribas. Biar ita katólika, biar ita timoroan, hakarak dezenvolve Timor, maibé ita blokeadu tiha ho ita-nia mentalidade ida be eskribas nian. Katak ita promete ba ema seluk buat ne'ebé di'ak, maibé de facto buat di'ak ne'e ita lori ba ita-nia an hotu, ba ita-nia família, ba ita-nia an rasik, ita haluha tiha ema seluk ne'ebé mak terus iha ita-nia kotuk, iha ita-nia oin, iha ita-nia sorin-kuana, no ita-nia sorin-karuk. Maluk doben sira, ita husu grasa katak ita timoroan bele duni entende saida mak justisa, no ita timoroan hotu-hotu bele duni pratika justisa ne'e ba hotu-hotu didi'ak, atu hotu-hotu hetan buat ne'ebé mak hotu-hotu buka iha moris ne'e, no atu hotu-hotu lalin malu ba dezenvolvimentu moris nian ida ne'ebé mak justu ba hotu-hotu. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi hotu domingu ida ne'ebé mak nakonu ho valór justisa nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.